بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اڄ ساݙے واسطے نہایت ہی خوشی دا مقام ہے اور بڑا اچھا دن ہے ساݙے واسطے۔ اور میں باحیثیت قائم مقام سیکرٹری جنرل سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی، جیڑھا وفد ساݙے کول آیا ہے، نعیم خان ڈاہا صاحب دی زیر قیادت اور فیاض خان جوئیہ صاحب دی زیر قیادت اور دوسرے جیڑھے میرے دوست احباب آئے نیں، شہزاد شیخ، شہزاد۔ شہزاد شیخ صاحب ہیں جی، انہاں دی زیر قیادت۔ میں تمام دوستاں نوں، جنہاں نوں ضلعی عہدے ملے ہیں، جنہاں نوں تحصیل لیول تے کوآرڈینیٹر بݨایا ڳیا ہے، عہدے ݙتے ڳئے، صدر بݨایا ڳیا۔ صدر بݨایا ڳیا ہے، انہاں تمام دوستاں نوں ذاتی طور تے وی اور پارٹی بہاف تے وی میں انہاں نوں ویلکم آکھساں جی، ست بسم اللہ جی۔ اور بڑیاں امیداں وابستہ نیں انہاں دوستاں ساریاں نال۔ اور جتنے جذبے دا اظہار کیتا انہاں نے، جو انہاں دے خیالات اڄ ویکھے ڳئے ہن، جو انہاں نے اظہار کیتا اوہدا، اتوں ایہ امید وابستہ کیتی ویندی ہے کہ ساݙی منزل ہݨ دور نہیں ہے، نزدیک ہے، انشاءاللہ۔ اور اسیں اس قافلے دی طرف، اس منزل دی طرف رواں دواں ہیں۔ انشاءاللہ۔ بڑی اچھیاں امیداں، بڑی اچھی کاوشاں انہاں دیاں اور انہاں دے جذبے نیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ مولا انہاں نوں اپݨے حفظ و امان وچ رکھے اور اللہ مولا انہاں نوں نظر بد توں بچاوے۔ اور ایندے نال نال میں ایہ وی دعا کریساں کہ اللہ مولا سانوں اس وبائی مرض توں وی جان چھڑاوے ساݙی، اور اللہ سانوں معافی دے چھوڑے۔ تاکہ اساں کھل کے اپݨی تحریک دا تحریک دے واسطے جیڑھا ہے نا، تاکہ اساں بہتر توں بہتر کم کر سکیں۔ بہت شکریہ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ سے پتہ چلی ڳئی۔ پر ایک سبجیکٹ ہور ہے۔ اس توں بعد میں جس ضلعے نال تعلق رکھیناں، تاریخ جھنگ دے وچ ایک سلیم زبیری صاحب ساݙے اتھوں دے رائٹر ہن، انہاں نے کتاب لکھی ہے تاریخ جھنگ۔ اوہدے وچ انہاں آکھیا کہ جھنگ کے نواح میں ایک قصبہ شیخوپورہ۔ جھنگ اتنا وݙا ڈسٹرکٹ ہوندا ہے کسے دور وچ۔ ہݨ او سمٹ کے اتنا سارا رہ ڳیا، اوہدے وچوں ڈویژن نکل آئی، اس وچوں کئی ضلعے نکل آئے۔ جھنگ سمٹدا سمٹدا محدود ہو ڳیا۔ میں دو دفعہ کمپٹیشن وچ اپیئر ہویا ہویا ہاں، لیکن مینوں پولیٹیکل بیسس تے ریجیکٹ کر ݙتا ڳیا۔ تو جیڑھی اے محرومیاں ہن نا جی، اے مینوں لے کے سیاست وچ آئیاں اور میں ضیاء الحق دور وچ ہی، تہانوں یاد ہوسی کسے دوست کوں بیٹھے ہوسو، 83، 84 وچ ضیاء الحق دور وچ کجھ اسٹوڈنٹ یونین بحال ہوئیاں۔ اس دور وچ میں اپݨی سیاست دا آغاز کیتا اور میں اسٹوڈنٹ یونین دا الیکشن لڑیا اور پی ایس ایف اور آئی ایس او دا مشترکہ کینڈیڈیٹ ہم میں اور الیکشن ون کیتے ہن۔ اچھا، اس توں بعد اساں دو شہراں دے وچ ونڈے ہوئے ہیں، ملتان اور جھنگ دے وچ۔ جھنگ والے سانوں آہدے نیں ملتان دے، ملتان والے آہدے نیں جھنگ دے۔ انہاں دو شہراں وچ اسیں ونڈے ہوئے ہیں۔ مینوں اپݨی محرومیاں، او اپݨے جیڑھی علاقائی مسائل ہن، او جیڑھی آہی نا کسک اک کہ یار اتھوں تک میرا حق آہی پہنچݨا، میں نہیں پہنچ سکیا، او مینوں اس پلیٹ فارم تے لے کے آئی جیڑھی سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی دے نال اساں کٹھے ہیں۔ مارچ 2016 دے وچ میں پہلی دفعہ رانا صاحب نال میری ملاقات ہوئی ہے، میرا کوئی تعارف نہیں انہاں دا، میں صرف فیس بک تے انہاں دی کجھ ایکٹیویٹیز ویکھیاں۔ کیونکہ میں نظریاتی آدمی ہاں، میں انہاں دی کاوشاں، انہاں دی ایکٹیویٹیز ویکھ کے میں انہاں نوں میسنجر تے میسج کیتا کہ میں ملݨا چاہنا۔ اتھے آئے، میری 2-3 گھنٹے دی انہاں نال ون ٹو ون سٹنگ ہوئی اور اس توں بعد میں پارٹی جوائن کیتی اور اڄ تک میں اسے کیتے کھڑا۔ ماشاءاللہ۔ اور مینوں ایہدے تے فخر ہے۔ اچھا، مزید میں تھوڑی جئی کلیریفیکیشن کرنا چاہساں کہ اساݙے بارے جیڑھی سرائیکی تحریک ہے، بیسیکلی، چیئرمین صاحب دی اجازت نال، صدر صاحب دی اجازت نال، کہ اساں کوئی پاور پالیٹکس دے قائل نہیں ہیں۔ تحریک جیڑھی ہوندی ہے نا، اے ہمیشہ نظریاتی تحریک ہوندی ہے۔ اے اسیں ایک نظریہ پرست ہیں، اسیں ایک نظریے نوں لے کے چلے ہوئے ہیں اڳاں۔ اور نظریہ کیا ہے؟ او صرف ایہو ہے کہ اساں اس علاقے نوں، اس وسیب نوں، اس جیڑھا ساݙا ایریا ہے، ایندے وچ اساں نوں اپݨی شناخت ملے اور سانوں وسائل دی منصفانہ تقسیم ملے۔ ساݙا بچہ جیڑھا ہے، او بیٹھا ہویا ٹاٹاں دے سکول وچ پڑھیا ہویا، اوہنوں ایچی سن والے بچے دے نال کمپیریزن کیتا ویندا اور اس نوں فیر ریجیکٹ کیتا ویندا، جبکہ اس نوں وی اتنے وسائل ملݨے چاہیدے جتنے اس بچے نوں ملدے پئے۔ ساݙے اس علاقے دے جیڑھے مریض ہن، انہاں نوں وی او سہولیات ملݨیاں چاہیدیاں جیڑھیاں کہ لاہور نوں ملدیاں پئیاں۔ بیسیکلی اے محرومی ہے جیڑھی سانوں لے کے اتھے آئی ہے۔ اچھا، اس توں بعد اللہ تعالیٰ نے، تساں میری گل دی تصدیق کریسو، دوسرے دوست وی تصدیق کریسن کہ اللہ نے قرآن وچ آکھیا ہے کہ ہم نے تمہارے قبیلے اور گروہ بنائے تاکہ تمہاری شناخت ہو سکے۔ اور صحیح، میری قوم سرائیکی ہے، تو میں کیوں نہیں آکھیا ویندا کہ میں سرائیکی ہاں؟ اور اگر میں سرائیکی آہنا اپݨے آپ نوں، تو میرے اتے جناب او غدار پاکستان دا ٹائٹل لا ݙتا جاوے۔ بہت بڑی ناانصافی ہے۔ اساں ہر تعصب، میرے پارٹی دے منشور تے لکھیا کھلوتا ہے، تعصب اور لسانیت سے پاک صوبہ۔ اس وسیب دے وچ، اس جیوگرافیکل باؤنڈری دے وچ، اگر کوئی سرائیکی ٻولݨ والا رہندا پیا ہے، اگر کوئی دوسری زبان ٻولݨ والا، پنجابی ٻولیندا ہے، روہتکی ٻولیندا ہے، اردو ٻولیندا ہے، کوئی وی زبان ٻولیندا ہے، او ساݙے اس وسیب دا حصہ ہے، او ساݙا ماں ڄایا ہے۔ Son of soil. سن آف سوائل۔ اگر اسیں آہنے ہیں کہ اساں محرومیاں دے شکار ہیں، تو او وی اتنا ہی محرومیاں دا شکار ہے جتنا کہ اسیں ہیں۔ اور کل نوں اساں بینیفیشری ہونے ہیں، او وی اتنا ہی بینیفیشری ہوسی جتنے کہ اساں ہوسائیں۔ بے شک۔ اساں اس تعصب توں پاک ہونے ہیں۔ دوسرا ساݙے اتے الزام لایا ویندا ہے کہ جی سانوں جیڑھا نا اسیں اینٹی پاکستان ہیں جی، اسیں جی او سانوں را سپورٹ کر رہے ہیں۔ را سپورٹ کریندا پیا ہوندا نا، اڄ اسیں کسے فائیو سٹار ہوٹل وچ اسیں سارے کٹھے ہوئے بیٹھے ہوندے سے۔ پیسہ ہے نا، وݙی ہے، اتھے نہ کٹھے ہو کے بیٹھے ہوندے سے۔ بالکل غلط الزام ہے، تعصب دی بنیاد۔ پچھلے دور ہے، پچھلے دور وچ، ہݨ وی کوئی تعصب لوگ ایسے کریں گے، جیڑھے نیرو مائنڈڈ لوگ ہوں گے۔ جی، اپر پنجاب والے، اپر پنجاب۔ جی، بالکل۔ بالکل۔ ہݨ وی آہدے ہن، ہݨ وی آہدے ہن۔ میں اڄ وی ویکھیا، ایک بندہ جیڑھا ہے نا، خالد مسعود، ایک ساݙا پنجابی دا شاعر ہے اتھوں دا، سو کالڈ، انہیں اڄ وی آکھیا بئی کہ جی پنجابیاں دا پروردہ، پروردہ انہاں دے۔ اس واسطے جیڑھا نا، انہاں چیزاں توں اسی بالاتر ہو چکے ہیں۔ حکومت معاہدہ کر لیا، ہݨ تے کوئی انہاں دی گنجائش نہیں۔ ہݨ جیڑھا ہے نا، ہݨ پنجابی لوگ بھی ساݙے نال شامل ہوندے پئے، ہݨ دوسری زباناں دے ٻولݨ والے لوگ بھی ساݙے نال شامل ہوندے پئے، اور اسی بڑے کھلے دل نال انہاں نوں ویلکم آہنے ہیں، انہاں نوں نال لے کے ٹردے رہنے ہیں۔ اس واسطے سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی سرائیکی زبان دی، سرائیکی وسیب دی واحد او نمائندہ جماعت ہے، جیڑھی کہ الیکشن کمیشن وچ رجسٹرڈ وی ہے، الحمدللہ، اور او سانوں انتخابی نشان ہرن بھی مل چکا ہویا ہے۔ اور اسی اس دے بینر تلے رہ کے ایک حقوق دی جنگ لڑدے رہندے ہاں۔ حقوق دی جنگ جیڑھی ہوندی نا، بیسیکلی جیویں رانا صاحب اڳے آہدے بیٹھے نے، ایک جہاد ہے، اور جہاد وچ جس ویلے بندہ ٹردا ہے تاں اس نال اللہ تعالیٰ دی مدد وی شامل ہے۔ اس واسطے ساݙا جیڑھا بیسک آبجیکٹو ہے نا کہ وسائل کی منصفانہ تقسیم، وہ ساݙے تک ملنی چاہیے۔ نہ ساݙے وسیب وچ ٹیلنٹ دی کمی ہے، نہ ساݙے وسیب وچ کسی قسم دی ہور کوئی ایسی کوئی، وہ آکھیا ویندا نا کہ جی کوئی نیگیٹو پوائنٹ ہے ایسا۔ اور سب توں وݙی تحریک دی جیڑھی پلس پوائنٹ ہے، میں خاص طور تے تساں دوستاں نوں اے چیز ذکر کرݨا چاہساں۔ میری مختلف قوم پرستاں نال ملاقاتاں ہوئیاں، سندھ دے قوم پرستاں نال، بلوچستان دے قوم پرستاں نال ڈسکشن ہوئی۔ اتھے انہاں آکھیا جی کہ تسی بڑے اچھے ہو، تسی کامیاب جا رہے ہو۔ میں آکھیا جی کیویں؟ انہاں آکھیا جی جیڑھا کم اسی سٹارٹ اچ کیتا ہا نا، تساں ہݨ تائیں نہیں کیتا ہو۔ کہ اسی سٹارٹ اپݨی تحریک دا کیتا، گن چا لئی اسی، بندوق چا لئی، بندوق دے سر تے اسی تحریک چلائی۔ سرائیکی تحریک واحد تحریک کہ جیں اڄ تک گملا ای نہیں توڑیا۔ بڑی پرامن تحریک۔ اور اس پرامن دا نتیجہ اے ہے کہ اڄ ایندی ایکسپٹنس ڈے بائی ڈے بݨدی پئی۔ ایواناں تک ایندی آواز گونجدی پئی ہے۔ اور ایندے وچ سب توں وݙا ڈرا بیک جیڑھا ہے، جیڑھا کہ اساں سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی نے سب توں وݙا کم اے کیتا ہے۔ تساں سارے دوست پڑھے لکھے بیٹھے ہو، انقلاب دی تاریخ پڑھ کے ویکھو نا، اوہدے وچ دنیا چ جتھے کتھائیں وی انقلاب آیا نا، سب توں پہلے اتھوں دے لوکاں دی سوچ نوں بدلیا ڳیا۔ جس لوک دی سوچ بدلدی، آٹومیٹیکلی اوہدا عمل اوہدے مطابق ہوݨا شروع ہو ویندے۔ اساں ونڄ کے اس وسیب دے ستے ہوئے جیڑھے دٻے ہوئے لوگ ہن نا، جیڑھے آہدے ہن کہ جی گودے تے سردار دے اڳوں کیویں اسی کھڑ کے گل کروں، انہاں نوں اسی اٹھایا، انہاں نوں آکھیا کہ میاں تہاݙی حق تلفی ہو رہی ہے، تسی اپݨے حقوق دی جنگ لڑو۔ اور اوہدا نتیجہ اے نکلیا کہ او جیویں او اویس خان لغاری دے سامݨے ایک لڑکا کھڑا ہو ڳیا اے پچھلے الیکشن وچ کہ جی 5 سال توں، وہ دتی ہوئی زبان آئی نا، وہ اسی اسے چ کامیاب ہوئے ہیں۔ اور الحمدللہ منزل قریب ہے، تساں سارے دوست نال جوڑا ہے۔ وسیب بہت سارے لوگوں کو انہیں پکڑا ڳیا۔ انہیں طرح جیڑھا ہے نا، یہ سارا سلسلہ چلدا پیا جی۔ تاں میں تہاݙا زیادہ ٹائم نہیں لاوݨا چاہندا، نہ میں کوئی اتنا کو عالم آں تے نہ کوئی اتنا ٹائم لمن ہے۔ تاں سر گزارش اے وے، میں ہر حوالے نال حاضر ہاں پارٹی واسطے۔ دن رات جیڑھی نا ساݙی کوششاں جاری ہیں اور ہر ویلے ڈیووٹڈ ہیں بغیر کسی توں، لیکن یہ کہ اس نال جڑت نال جیڑھا ہے نا مزید اس تحریک نوں تقویت ملسی اور انشاءاللہ منزل قریب ہوسی۔ بہت شکریہ۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ اور اگر ساݙا اے پروگرام پسند آوے تے اپݨے کمنٹس ضرور ݙسیسو۔ اور اگر حالی تک ساݙے چینل کوں سبسکرائب نہیں کیتا تے سب توں پہلے سبسکرائب کریسو، کمنٹس کریسو، لائک کریسو، تاکہ ساݙا ہر آوݨ والا پروگرام سب توں پہلے تہاݙے تک پہنچے۔ اور اساں تہاکوں مختلف سٹوریاں، مختلف پروگرام، مختلف خبراں ساݙیاں تہاݙے تک پہنچدیاں رہون۔ بہت مہربانی، شکریہ۔ میں امید کریساں کہ تساں ساݙے چینل کوں سبسکرائب کریسو، لائک کریسو، کمنٹس کریسو جناب۔ شکریہ، بہت مہربانی، اللہ حافظ۔